Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ka-56 na ini kareng kekatamung Tegalugan, e. Deng amanung areni, kalupa da reng mengapauna tamung Tegalugan. E, aku la pa ning bentuan, daramdaman ku la mu kareng kekatamung kabalen a yapse ra at sasabian da, ampo kareng susulat da keng internet, ne? Pag-umpisan ku ne, ing mumuna, sinungaling. Sinungaling, Tagalug ya. Okay, ing mas manawinang Kapampangan, malaram. Ne? Ing tutuki, kadali. Ing kadali, Tegalugan ya ing kadali. Ing kasaguli, ing mas manawinang Kapampangan. Ne? Ing tutuki, magbibinata. Magbibinata, Tegalugan ya naman ini. Ing mas manawinang Kapampangan, magbabaying tau. Ne? Ing taulindili, manipis. Ing manipis, Tagalug ya. Ale? Ing Kapampangan na, maimpis. Ya. Deta mu rin kanakung Tegalugan ngeni, e. Pang-56. Atin ku sanang ipaganaka o buring itayud pa kanini, o ne, kumaba ne naman ing kekatamung Tegalugan. Ngari, rian ku ne, itang kanakung paganaka, gawan na ku mung aliwa keng tutuki ne. O sige, anggang ne pa mu keni, dakal a salamat kekayu ngan, sana anggang kapurit mu, makasaup yang bagya, deni kekatamung Tegalugan para pagmasabalan taya ing kekatamung amanu, ne? At sana e ku sasawang susuporta at manalbe kareng kekatamung Tegalugan. Dakal a salamat. Sana ipangapampangan tamu pa ne, at deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala sana tatagalugan, Kapampanganan tala, ne? O sige, luguran taya ing amanung sisuan, luid tamu ngan, dakal a salamat.